ສະບາຍດີ ວັດປາກຊ່ອງໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ໄດ້ມາຫົດສົງພະຢູ່ວັດໃຫຍ່ປາກຊ່ອງເຮົານີ້ແຫຼະ ລັດຕະນະລາຊະສີ Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Diṭṭhaṃ sataṃ pahitaṃ sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena. Saṅghā. Sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvaka ratanattayena sotthitaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo. Appamāṇo Pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sam ນັ່ງລົງ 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 ຈົ່ວຊື່ໃດຈົ່ວ ສາທຸລູກ ສາທຸ Pacchima bhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māra ສົງພະກ່ອນ ສົງພະພີ່ນ້ອງເດີ້ Etaṃ nāvā. ຫົດເລີຍກໍໄດ້ ເອົາຫົດດີໆທີລະ ເອົາດອກໄມ້ຫົດ Buddhaguṇe āvajjitvā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ ໄປຕົງໆ ໄປໄວ ໄປໆ ເຂົ້າໄປ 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 ເຂົ້າໄປລູກ ເຂົ້າໄປ ເອົາ ອາບນ້ຳມົນນະພີ່ນ້ອງເດີ້ uttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anā